بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Исра валь Миъражны юсюнден сёлешген эдик, Аллах айтса. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Меккадан Бейтуль Макъдисге барып, Акъсагъа, андан да кёкге чыкъгъанны юсюнден сёлешген эдик, Аллах айтса. Аны юсюнден талай тюрлю-тюрлю хапарланы айтхан эдик, аладан бири Файгъамбар алейхиссалату уассалам къайсы джыл болгъаны, эмда не затланы ызындан болгъаны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламда ол зат. Кетген дерсде айтхан эдик, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол сынауланы, талай сынауну ётгенден сора, Хадиджа ауушханы, аны ызындан Абу Талибни ауушханы, андан сора Таифге барып, Таифде да эрши бир халда аллына чыкъгъанлары, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къыстагъанлары, ургъанлары, тюйгенлери, къаны тёгюлгени, ол затдан сора Аллаху Таала кеси излеми бла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёкге чыгъаргъан. Кёкге чыгъаргъанны юсюнден Бухариде да, имам аль-Бухариде да, Муслимде да, аны кибик башха мухаддиследе Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъанны юсюнден айры башчылыкълары барды алада. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёкге чыкъгъан хапарларын, Файгъамбар алейхиссаламдан келген хапарларын джазгъан этелле сахихледе. Аны эм белгилери Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны, эмда кёкде Сидратуль Мунтахагъа баргъаны, Аллах Таала Къуранда айтханча. Анда да Аллах бла сёлешгени да, эмда Аллахны кёргени деп Ибн Аббасны айтханы, Аллахны кёрген деп алай айтады. Андан сора намазланы беш уакътыгъа джыйылгъаны, Исра валь Миъражгъа баргъан сагъатда джаннетни, джаханимни кёргени, джаннетни ахлуланы зауукъланнганлары, эмда джаханим ахлуланы азапланнганлары, эмда хар кёкде къайсы файгъамбарлагъа тюбегени, аланы юсюнден бу белгили хадис китаплада, аль-Бухариде да, Муслимде да, Тирмизиде да, аны кибик къалгъанлада да муну юсюнден джазылгъан этеди, Аллах айтса. Ол хапарладан бири, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Исра этгенде, ингирде, кечегиде туруп, Меккадан Къудусха баргъаны, Акъсагъа баргъаны, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам анда да файгъамбарлагъа тюбегени, ала бла бирге намаз этгени. Андан сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыгъарыны аллы бла, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны аллына мёлекле, дейди, неме салалла. Бир сауутда чагъыр, дейди, бир сауутда да сют болгъан, дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сютню сайлайды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сютню сайлагъаны не болгъанды? Джабраил да айтады, алейхиссалам, «لقد اخترت الفطرة», дейди. «Сен, дейди, тазалыкъны сайладынг», деп алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам чагъырны сайламагъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джашауунда чагъырны ичген да этмеген. Чагъыр деп виногъа айтылынады, аракъыгъа айтылынады. Аланы ичмеген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Аны ичгенде да хайыр кёрмеген. Даже файгъамбар болгъунчу да, Аллахны саламы анга болсун, ол затладан узакъ болгъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъунчу не аракъы ичмегенди, чагъыр ичмегенди, не бир ташха къуллукъ этмегенди, не хауле этмегенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Таза болгъан, таза сакъланнганды файгъамбарлыкъгъа дери. Сора аллына, дейди, ол эки зат салыннганларында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, «Сютню сайладым», дейди. Бир риуаятда келеди, Джибрил алейхиссаламгъа къарагъанда, Джибрил алейхиссалату уассалам, огъай, сютню сайлады, дейди. Сютню сайлагъандан сора Джибрил алейхиссалату уассалам айтады, дейди, «Сен тазалыкъны сайладынг», деп алай айтады. Динибиз таза динди, джамагъат. Динни Аллах Таала бизге тазалыкъгъа берген. Башдан аякъгъа дери адам динде джашаса, хар къуру да тазалыкъда джашарыкъды. Динде тургъан адам таза турады. Алгъын бир къарт, 90-ланы атлагъан къартха соргъанларында, дейди, муслиман, ёмюрю къуллукъда тургъан адам, Аллахха къуллукъ этген адам, кесин зыраф этмеген, кесин зая этмеген, гюнахлагъа, ассылыкълагъа кесин бошламагъан, аллай адам, дейди, бир 90-ланы атлагъанда, эси да, неси да, аузунда тишлери да, барысы да юсюнде турады, дейди. Сора соргъан этелле, дейди, къалай сакъланнганса, дейди, былай, дейди. Бу джылгъа дери джукъ да болмай, къалай сакъланнганса дегенде, Аллах ючюн деб кесибизни сакълагъанлыкъда, дейди, бизни ючюн деб Аллах да бизни сакълагъан этгенди, дейди. Айтыргъа, Аллахны разылыгъы ючюн деб кесим сакълагъанымда, дейди, кёб затладан, кёзю къарагъан затладан кесим тыйгъанлыкъда, дейди, Аллах Таала да мени, дейди, сакълагъан этгенди, деб алай айтады. Ол себебден былайда шейх Бутий айтханлай, «ولو أن الفطرة كانت جسما ذا طول وأبعاد», тазалыкъ, дейди, бир сан болгъа эди, дейди, узунлугъу, кенглиги болгъан бир сан болса, дейди, «لكان الدين الإسلامي الثوب المفصل على قدره». Дин да, дейди, хар санына айры бир кийим болуб кийилген этерик эди, дейди. Айтыргъа, не уллу боллукъ тюл эди, не гитче этерик тюл эди, дейди. Ислам кийимча алай кийинирик эди юсюне, дейди, тазалыкъ сан болгъан болса, дейди. Ислам джангыз тазалыкъгъа чакъырады. Аллаху Таала бизге тазалыкъны, бизге чагъырны харам этген эсе, анда заран болгъанын. Харам болгъан затда бир зат харам болмагъанды, дейди, аны зараны болмагъанлай, дейди. Халал болгъан затда бир зат халал болмагъанды, дейди, аны хайыры болмагъанлай, дейди. Бизге харам болгъан затла, бир къауум затлагъа кёзюбюз къараб, алагъа мыллык ата эсек да, ол затдан кесибизни тыйгъаныбыз бизге хайыргъа баргъанын, аны айтханлыгъыды. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да эм биринчи, дейди, кёкге чыгъарны аллында сютню сайлагъанда, дейди, чагъырдан, ол сагъатда Джибрил алейхиссалату уассалам айтады, дейди: «Эй Мухаммад, — дейди, — сен тазалыкъны сайладынг», — деб алай айтады. Экинчиси, бу динни тазалыгъы, таза келгени, миллетге динни джайылгъаны себебинден да ол болгъан, дженгил джайылгъаны. Бир джерден бир джерге джайылыб баргъаны, хар миллетге динни хапары тюз келген сагъатында, тюз бетде, тюз ангыламда келген сагъатда, дженгил огъуна къабыл этиб, кириб барыб туралла диннге. Нек? Ол излегенлерин табханла аны ичинде. Излеген тазалыкъны, излеген шошлукъну, къарнашлыкъны, бирликни, тиширыула тиширыу орнуну болгъаны, эр кишини эр киши орнуну болгъаны, сабийлеге сабийча къарагъаны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да: «ليس منا», бизден тюлдю, дейди, ол адам, «من لم يوقر كبيرنا», бизни уллубузну сыйын кёрмей эсе, дейди, джылы келген адамны сыйламай эсе, «ولا يرحم صغيرنا», бизни, дейди, гитчебизни да джазыкъсынмай эсе, сабийлени, сабийни джазыкъсыныб, анга джан аурутуб, аны чыныкъдыргъан, аны ёсдюрген, эм да, дейди, алимлени хакъын бермей эсе, ол бизден тюлдю деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадислеринден да бириси нени кёргюзтеди? Ислам адамны джюрегине джууукъ затды. Адам джюрегин, тюз ангылаб, ислам диннге джюрегин бошлагъан болса, дженгил огъуна джюреги къабыл этеди, аны айтханлыгъыды. Андан сора сёлешир затыбыз не затды? Исра уаль Миърадж болгъан сагъатында былайда муслиманланы алимлери барысы Исра уаль Миърадж Файгъамбар алейхиссалату уассалам джаны бла, эм да саны бла болгъанды деб алай айтылады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джаны бла болуб, саны бла болмаса, неда тюшюнде кёрген болса, бир къауумла айтханлай, бусагъатда бир къауум адамла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эки заманда сёлешиннген хадислерин бир-бирине къатышдырыб, экисини арасындан хукум чыгъарыргъа излейле. Терслик алайдады, адам теренлешмегенлей хапар айтыргъа излесе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам саны бла да, эм да джаны бла да чыкъгъан кёкге. Сейирлик андады. Файгъамбар алейхиссалам къуру джаны бла чыкъгъан болса, неда тюшюнде кёрюннген болса, тюшюбюзде биз аз затламы кёребиз, сёз ючюн? Тюшюнде биреулен Америкагъа да барад, къайдам, башха къраллагъа да барад, ёлгенле бла да тюбейд, саула бла да тюбейд, не тюрлю затла болады. Тюшде чек джокъду да, сёз ючюн. Не тюрлю затны тюшюмде былай кёргенме десенг, алдадынг, аллай затны кёрген мадарынг джокъ деб киши айталмайды да, сёз ючюн. Тюшде чек джокъду. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам саны бла чыкъгъаныны далили, эм биринчи далили не затды? Мушриклени ачы къабыл этгенлери муну. Анга къаты, айтыргъа, хыны халда къаршчы чыкъгъанлары. Неда хыликке этерге кюрешгенлери. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам саны бла чыкъгъан деб айтылмаса, ол сагъатда мушрикле къулакъларына да аллыкъ тюл элле аны. Ол сагъатда не этелле? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъанма бюгече деб айтханда, да сен а кетди дегеннге деб алай айтханла. Кетди дегеннге сен озуб кетдинг деб, бир къауумлары Абу Бакргъа чабыб баргъан. Абу Бакрны энди иманын бир тюрлендирейик, джёнгери къалай джерде да къалмай энди кёкге чыгъыб айланады, ол хапарны айтайыкъ деб. Абу Бакргъа баргъанларында Абу Бакр да тынчлыкъ бла, эсенлик бла, шошлукъ бла джюрегинде не дейди? Мухаммадмы айтханды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам? Хо, ол айтханды, деген. Ол айтхан эсе, тюз айтады, деген. Кёкден келген хапаргъа ийнанабыз да, мындан ары чыкъгъанына неге ийнанмазгъа керекбиз биз, деген. Абу Бакр джарыкъ акъыллы болгъан, джамагъат. Акъылы джарыкъ болгъанды. Кес-кесин немелеге джыймагъан, кес-кесин рамкалагъа джыймагъан, радияллаху анху. Кёкге чыкъгъан бизге муъджиза болгъанлыкъгъа, Аллаху Таалагъа сейир заты джокъду аны, сёз ючюн. Аллаху Таала кёкден бизге Джибрил алейхиссалату уассаламны тюшюре эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны да джерден кёкге чыгъаргъаны къыйын боллукъду Аллаху Таалагъа? Анда бир зат джокъду адам ийнаннганнга. Сора кетген дерсде айтханыбызча, дунияда хар тюрлю зат бары да муъджизатлалла. Биз аны къачан муъджизатха санамайбыз? Къачан илешсек. Аллаху Тааланы джерден суу чыгъаргъаны да, бизни къарныбызны токъ этгени да, ашхыныбызны ишлегени да, акъылыбыз ишлегени да, джукълагъан сагъатыбызда саныбыз, эсибиз кетгенликге саныбыз ишлеб тургъаны да, Аллах Таала Къуранда айтханлай, «نقلبهم ذات اليمين وذات الشمال». Адамланы джукълатхан сагъатда 309 джылны аланы ары-бери аудуруб тургъан да Аллах болгъанды. Бир позада къалыб кетселе, уюб къаллыкъ эдиле, ёлген этерик элле. Аланы, дейди, ол 300 джылдан артыкъны ары-бери аудуруб тургъан да Аллах болгъан, джукълаб тургъанлай. Сора Аллаху Тааланы ол затларын адам эсгериб, тюшюнюб, сагъыш этген сагъатында, ол сагъатда ангылагъан этеди, что тёгерегибиз бары да муъджизады. Неда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде келген. Бир къауум современный учёныйле дейик, бир къауумла. Бизде проблема не затдады? Кеслерин современный этерге излейди адам. Мынга эс бёлюгюз. Современный технология, ол-бу зат дейди да, сора динни артха атаргъа излейди. Ол 1400 джылны алгъа тюшгенди да, ол эски затла ала. Ийнанама мен анга, алай болгъанына ийнанама, только биз современно къараргъа керекбиз, дейди. Къалай къарайса современно, бир ангылат, сёз ючюн. Къалай къараргъа излейсе? Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Бухариде келген хадиси бар. Аллахны саламы анга болсун. Анасдан келеди, радияллаху анху. Айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла джолоучу болгъан сагъатда, дейди, аскер бла бирге. Намаз заман джетеди да, дейди, суу табылмай къалады, дейди. Сора сауутлагъа къарайбыз, сауутлада джукъ къалмагъанды, дейди, суу. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир сауутну алады да, дейди, къолун сауутха былай сукъгъанда, къолуну бармакъларыны арасындан суу къуюлады, дейди, ёрге. Сен кёзюнге кёргюз, бармакъларыны арасындан суу къуюлады, дейди, суу да. Сора хар ким, дейди, ол сауутдан сууун алыб, дейди, абдез алыб чыкъдыла, деб алай айтады. Къатада да айтады, Анас бин Маликге соргъан этгенем, дейди. Ненча адам бар эдигиз ол сагъатда, деб соргъанлыкъда, дейди, 300-ге джууукъ адам бар эдик, дейди. 300-ге джууукъ адамны, 300 неда 300-ге джууукъ дегенди. 300-ге джууукъ адам бирер литр бла абдез алсала да, ненча болады ол? 300 литр болады да. А 1 литр бла къайсыгъыз абдез аласыз бусагъатда? Былай алыб къарасанг, бир джарым тонна суу эки бармакъларыны арасындан чыкъгъан этген десе, ой, къой, муну бир айтма, къой, ол эски немеле, зат дейле, сёз ючюн. Биз современный, энди бусагъатда миллетни кюлдюрмезге керекбиз, технология барды да, интернет барды да, не барды да дегени, адам аны кеси кесини джахиллигине чертеди, джамагъат. Джахил болгъан. Соргъан этебиз, джамагъат. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эки бармакъларыны арасындан чыкъгъан суу бла сени тилинги тюбюнден чыкъгъан сууну башхалыгъы не зат бар? Тилинги тюбюнден суу чыгъыб тургъан сейир тюлмю? Не? Кеси да айтала, эм таза суула ол саналады, дейди, адамны ичинде. Чыкъгъан суула, силегейинг, сени сёлешдирир ючюн. Эмда анга чек салгъан Аллаху Тааланы. Ол кереклиси чакълы бир этген. «كل شيء خلقناه بقدر», дейди Аллаху Таала. Хар затны, дейди, орну бла джаратханма, дейди. Чеги бла. Хар затны кесини чеги бар, дейди. Сен кёзюнге кёргюз, ол аузунгдан чыкъгъан силегейинг бир талай граммны артыгъыракъ чыкъгъан болса, не этерге эдинг? Хаман джутуб турургъа керек боллукъ эди да, сёлешалмайын. Неда тюкюрюрге керек боллукъ эди. Неда талайына джетмейин къалгъан болса, къалай боллукъ эди? Аузунг къургъакъсыныб, сёлешаллыкъ тюл эдинг. Аны орнуну чегин ким салгъанды, сенми салгъанса? Ким салгъанды аны чегин? Аллаху Таала салгъанды. Сора сени тилинг тюбюнден чыкъгъан суу бла Файгъамбар алейхиссаламны бармакъларыны арасы бла чыкъгъан суу. Сейирлиги не болады? Сейирлиги андады, биз кюн сайын кёрюб тургъан затыбыз бла илешгенбиз да. Сора кёрмей тургъан затыбыз кёрюннгенде, ой, бу болгъан мадар джокъ, деб алай айтады. Олду, муъджиза дегени анга айтылынады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны, джамагъат, бусагъатда бир къауум адамла динлеринден бир кесек узакъ болгъанла, неда башха тюрлю айтсакъ, Аллахха кескин ийнаналмагъанланы проблемасы бу. Аллаху Таалагъа ийнаналмаса, Файгъамбарын кёкге чыгъаргъан, мен анга къалай ийнаналлыкъма, дейди. Да Аллах кимди сен ангылагъанынга кёре? Аллах Таала айтмайды: «والله على كل شيء قدير». Аллах Таала хар затха да къудуретли Аллах деб айтмаймыды? Къудуретли эсе, кёкню, джерни джаратхан, кюнню, айны джаратхан, джулдузланы, хар нени джаратхан, кесини къулун джерден айырыб кёкге чыгъаргъан Аллах Тааланы къудуретине джетерикдими? Неден болады ол? Аллахха толу ийнаналмагъаныбыз къыйынлыгъыды ол. Аллахха ийнаннга эди, Аллахны сыфатлары къудуретлиди деб ийнаннга эди, ол затла акъылына келлик тюл эдиле. Ол себебден айтылгъаны, эм биринчи, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёкге саны бла эмда джаны бла чыкъгъан далили мушриклени мынга асыры былай, орусча айтсанг, остро воспринимать этгенле. Асыры былай неме этгенле. Къалай болгъа боллукъду алай дегени. Файгъамбар алейхиссалам тюшюмде кёргенме десе, анга киши къулагъында эрип къояды анга. Эй, тюшюнде ким аз затны кёреди, деб къояргъа элле, сёз ючюн. Аны юсюнден, сёз ючюн, не дейди имам Навауи, радияллаху анху? Айтады: «والحق الذي عليه أكثر الناس ومعظم السلف وعامة المتأخرين من الفقهاء والمحدثين». Хакъ, дейди, ол эм кёб адамланы айтханы, дейди. «ومعظم السلف», салафны кёбюсю да аны айтады, дейди. «وعامة المتأخرين», салафдан сора келгенле барысы да алай айталла, дейди. «من الفقهاء والمحدثين», факъихледен эмда мухаддиследен, дейди. «والمتكلمين», эмда кимди мутакаллим? Акъида бла кюрешгенле. «أنه أسري بجسده». Барыны да айтханы неди, дейди? Файгъамбар алейхиссалам саны бла чыкъгъанды, дейди, кёкге. Саны бла чыкъгъанды, дейди. «والآثار تدل عليه لمن طالعها وبحث عنها». Аны юсюнден кёргюзтген асарла, дейди, асар деген хадисле, аны айталла, дейди, ким анга эс бёлюб, ким аны юреннген эсе, дейди. «ولا يعدل عن ظاهرها إلا بدليل». Алай тюлдю деген, саны бла чыкъмагъанды деген, джангыз далили бар эсе, ол айталлыкъды, дейди. Далил джокъ эсе, айтыргъа эркинлик джокъду, саны бла чыкъмагъанды деб, алай айтады. «ولا استحالة في حملها عليه فيحتاج إلى تأويل». Неда болургъа мадары джокъду дегени, ол сагъатда кёкге чыкъгъанын тауил этерге керекди, дейди. Къалай чыкъгъанын, дейди. Болургъа мадары джокъду дегени. Тауил дегени, кёкге чыкъгъанма деб айтады да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Къалай чыкъгъанын тауил этерге керексе, дейди. Если далилинг джокъ эсе, дейди. Андан сора Ибн Хаджар аль-Аскъалани да айтады, «في شرح البخاري», Бухари шархында айтады: «إن الإسراء والمعراج وقعا في ليلة واحدة في اليقظة بجسده وروحه». Исра уаль Миърадж, дейди, бир кечеде болгъанды, дейди. Уяныб тургъанлайына саны бла да, эмда джаны бла да дегенди. То есть Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам уяныб тургъан халда болгъанды, дейди. Джаны бла, эмда саны бла чыкъгъанды, дейди. «وإلى هذا ذهب جمهور من علماء الحديث والفقهاء والمتكلمين». Бу мнениеде, дейди, хадисни алимлери да, эмда факъихле да, эмда калямлыкъла да, дейди. «وتوارد عليه ظواهر الأخبار الصحيحة». Аны юсюнден, дейди, хапарла айтылгъан, сахих хапарла да аны айталла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам саны бла, эмда джаны бла чыкъгъан. «ولا ينبغي العدول عن ذلك». Андан бир джанына таяргъа джокъду эркинлик деген. То есть башха мнениени айтыргъа эркинлик джокъду, дейди. «إذ ليس في العقل ما يحيله حتى يحتاج إلى التأويل». Акъылда ол болалмазлыкъ зат деб аллай зат джокъду, анга тауил этерча, дейди. Сёзню ариулугъуна къара, не дейди? Логика бла чыгъарчамыды Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге? Логично сагъыш этсек. Не? Логика бла, например. Не болмай, адам. Логика бла Аллах Файгъамбарын кёкге чыгъарыргъа мадар бармы? Барды. Аллаху Таала, къайдан алабыз? Кёкню ким джаратхан? Аллах джаратхан. Да логика бла сагъыш этсек. Джерни ким джаратхан? Аллах джаратхан. Джулдузланы ким джаратхан? Аллах джаратхан. Адамны ким джаратхан? Аллах джаратхан. Сора Аллах Таала джаратхан затларын кесин къалай сюе, алай тюрлендирирге эркинлиги бармы? Логика бла барды эркинлиги. Ол да аны айтады. Бир затны излесе, ма дин бла айтсакъ, бол дейди да, болдургъан этеди. Акъыл бла къарасакъ да, ол да аны айтады. Сёзню акъылына къара. «ولا ينبغي العدول عن ذلك إذ ليس في العقل». Акъылда, дейди, джокъду, дейди, причина, болургъа мадар джокъду деб айтырча, дейди. Причина джокъ, дейди. Потому что сен Аллахны барлыгъына ийнана эсенг, Аллах къуллары бла не сюйсе аны этеригине ийнаныргъа керексе. Аны айтханлады. Аллахха ийнанмай эсенг, ол сагъатда проблемасы. Айтады: «وما يحيله حتى يحتاج إلى تأويل». Акъыл, дейди, аны алмагъан джери джокъду, дейди. Акъыл алады, дейди, ол затны. Аны трактовать этерге керекли джери да джокъду, дейди. Ол себебден мынга болургъа мадар джокъ деген, неда кёкге чыгъаргъа мадар бармыды, джокъ деб соргъанлагъа эм биринчи далил неди? Мушриклени мынга къаршы баргъанлары. Мушрикле, ой, болургъа мадар джокъду, къалай деди, къалай болады алай зат деб сёлешгенлери, алай болады, дейди. Андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадислеринден энди бирлерин къатышдыргъанла да, сёз ючюн. Мынга эс бёлюрге керек зат не затды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къылыгъындан, Аллахны саламы анга болсун, эртден намазны къылыб бошагъандан сора адамлагъа айланыб соргъан экен: «Ичигизде тюш кёрген болгъанмыды?» — деб алай сорады, дейди. Айтыргъа, тюш кёрген ким да кёреди, просто былай бир билирге излеген заты болуб, тюш кёрген бармыды ичигизде деб соргъан экен, саллаллаху алейхи уа саллам. Сора адамла, дейди, тюшлерин айтыб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аланы тюшлерин магъанасын ангылатхан экен, дейди. Сора кюнлени биринде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айланады да, дейди: «Ичигизде тюш кёрген бармыды?» — деб алай айтады, дейди. Сора бары тынгылаб туралла, дейди. Бу сахихде келеди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Амма мен а, — дейди, — бюгюн кече тюш кёргенме», — дейди. «Тюшюмде алай кёргенме, — дейди, — кёкге чыгъыб», — дейди. «Кёкге чыгъыб кёргенме», — дейди, кёкде да, джаннетни да, джаханимни да болгъан затны кёргенлерин хапар айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сора хадисни ахырында, аны ангылатхан сагъатда Айшадан келген хадисде Айша айтады: «Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, — дейди, — кёкге чыкъгъан хапарын айтхан сагъатында, ол кечеси дегенлей эди. Аны саны санымдан айырылмагъан эди», — деб алай айтады. Сора не дейле, ма Айша алай айтханды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам саны санымдан айырылма, то есть къатымда эди дегени. Деб алай айтады да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джаны бла чыкъгъанды, деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъан сагъатда Айша юйленнгенми эди? Къайсы джыл чыкъгъанды кёкге? 10-чу джылда сёлешебиз да. Не? Не? Хо, Меккада. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мединагъа кёчгюнчюн хапарлалла была. То есть Хадиджаны ауушхан джылны экинчи джылында бола турады. Кёкге чыкъгъан сагъатда Айша юй бийчеси болмагъанды аны. Айша къачан юй бийчеча джашагъанды? Мединада джашагъанды Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол сагъатда къалай болады да, сахих хадисде алай келе эсе? Айша айтады: «Мен саным сандан айырылмагъан эди», — деб алай айтады. То есть къатымда эди дегенлей. А хапар айтылады, кёкге чыкъгъан эди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Биринчи хапары — Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам саны бла да, джаны бла чыкъгъан хапар. Экинчи хапары — Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тюшюнде кёрген хапар. Экисини арасында талай джыл барды. Тюшюнде мен кёкге чыгъаргъа, кёре алыргъа боллукъмамы мен кесими тюшюмде? Тюшюмде мен аршха барыргъа боллукъмамы мен, сёз ючюн? Боллукъма да, сёз ючюн. Сора экисин бир-бирине къатышдырыргъа джарамайды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол сагъатда чыкъгъаны бла, Айша радияллаху анха, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тюшюнде кёрген, экиси бир-бирине къатышдырылмайды. Экиси эки тюрлю заманда болгъанды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам саны бла чыкъгъаны бир кере чыкъгъан, саллаллаху алейхи уа саллам. Тюшюнде кёргени, Айшаны заманында кёрген, ары дери да кёрген болур. Бизге хапар айтхандан билебиз да кёргенин, бизге хапар айтмагъанлай кёргенлери да болгъан болур, Аллахды билген. Ол себебден бу экиси бир-бирине къатышдырылмайды. Бир къауум, айтама да, современникле, современный муслиманла дейик, сёз ючюн, бир кесек динден узагъыракъ болгъан адамла, кеслерин былай бир башха миллетлеге ариу кёргюзтюр ючюн, кеслерин былай бир современный, цивильный адамла кёргюзтюр ючюн не дейле? «Биз, — дейди, — ол хапарланы къояргъа керекди», — деб алай айтады. Да сен не анда, не мында болургъа керексе. Болмайды. Не ары бир кесек, не бери бир кесек болмайды. Ол сен кесинги алагъа ариу кёргюзтюрге излегенле, сени дининги юсюнден не дейле? Мифология дейле ала диннге. Дин деб да айтмайла. Миф. Мифлелле барысы. Къуран да мифди, файгъамбар да миф. Файгъамбар алейхиссалам болмагъанды деб сёлешелле даже бир къауум востоковедле. Аланы немелерин да алыб, бир къауум уакъ-тюек шайтанла, сёз ючюн, шайтаннга алдатханла кеслерин. Каба деген болмагъанды, Мухаммад деб да болмагъанды, не болмагъанды. Болмагъан эсе, нек кюрешесе сора? Нек кюрешесе? Каба бла да нек кюрешесе, Файгъамбар алейхиссалам бла да нек кюрешесе, дини бла да нек кюрешесе? Болмагъан эсе, болмагъан болсун да къалсын, сен анга нек къадалгъанса бир джаны? Не ол сеннге башха мифле бла кюреширге заманынг къалмаймы кетген, бу миф бла кюрешгенден эсе? Огъай, билген этелле. Файгъамбар алейхиссалам болгъанын да билелле. Кабаны болгъанын да билелле. Кёкге чыкъгъанын да билелле. Къуран тюшгенин да билелле. Барын бек ариу билелле. Единственный не затды? Кёрюб болмагъанлыкълары, динни бирлигине, тазалыгъына, эм да миллетни джюрегине киргенин кёлтюралмайла. ود كثير من أهل الكتاب لو يردوكم بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق, дейди да. Кёб тюрлю китаб ахлула, дейди, сизге тырмы тарталла, дейди, мечтать этелле, дейди, сизни динигизден чыгъарыргъа, дейди. Кяфырлыкълары ючюн, эм да зарлыкълары ючюн, дейди. Зарлыкъ этиб, сизни ол бирлешгенигизни, сизде ол дин джайылыб баргъанын, бир сёзлю болгъанын, бир Аллахха къуллукъ этилгени, хар зат акъыл бла алыннганы, хар зат къуллукъ этилгени затны кёлтюралмай, дейди, сизни динигизден тайдырыргъа мечтать этелле, дейди, ала. Аны ючюн этелле мифология, болмагъанды ол затла, келген затла тюл ала, зат дегени, болгъанын биле тургъанлай айталла аны. Биле тургъанлай. Аллах Таала Къуранда, муну аллында аятла айтхан эдик да, ала, дейди, ийнаналла, дейди. Кяфырла, дейди, сени кертилигинге ийнаннган этелле, дейди, ала. Ийнаннганлыкъгъа неди? Зарлыкълары ючюн, аманлыкълары ючюн къаршы баралла, дейди. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёкге чыкъгъанын, муну аллында дерсде айтхан эдик, муслиман адамгъа борчду ийнаныргъа. Если муслиман адам Файгъамбар алейхиссалату уассаламны саны бла да, джаны бла да кёкге чыкъгъанына ийнанмагъан, ол муслиманнга саналмайды. Ол динден чыкъгъаннга саналады. Мынга бир кесек эс бёлюрге керекди. Биз анга къачан ийнанабыз? Къачан Аллахха ийнансакъ. Ийнансакъ Аллах Тааланы къудретли болгъанын. Ийнансакъ, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, хадиси къудсиде не дейди? Мен адамланы гюнахха туура джаратханма, дейди. Бир къауум востоковедле джазалла: вот, гюнахны дин сизге буюрады, гюнах этерге, дейди. Дин буюргъан этеди сизге гюнах этерге, дейди. Къара, къалай трактовать этелле. Анда Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисин айтады, хадиси къудсиди. Айтады, дейди, Аллах Таала, мен джаратханма, дейди, адамланы гюнах этерге деген. Гюнах этмеселе, мен аланы кетеририк эм да, артда гюнах этиучюледен джаратырыкъ эм, ала да гюнах этиб, тауба къайтыб, мен да таубаларын къабыл этерча, дейди. Майна, сизни Аллахыгъыз айтады, гюнах этерге керексиз деб, алай айтады. Биз гюнах этмесек, бизни къурутхан этерик эди Аллах, дейди. Неди магъанасы аны? Къалай ангылайсыз ол хадисни сиз? Адамны кесини природасы. Не? Природасы адамны ишледи. Адамны табигъаты аллайды, дейди да. Магъанасы, къалай ангылайбыз биз? Мен сизни гюнах этиучю этиб джаратханма. То есть гюнахха туура этиб джаратханма сизни, дейди. Сиз бороться этерча, дейди, аны бла. Сизге, мёлекледен бир тюрлю болгъаныгъыз, сизге гюнахха кёзюгюз къарайды, дейди. Аны бла, дейди, сиз кюрешиб, дейди, гюнахдан кесигизни тыйсагъыз, сора Аллах Тааладан ол этиб ийген, ычхындырыб ийген гюнахларыгъызгъа тауба къайтсагъыз, мен сизни таубагъызны къабыл этерикме, дейди Аллах Таала. Сиз алай этмеге эдигиз, дейди. Алай этмеге эдигиз деген не зат? Гюнах этмеге эдигиз дегенлигиди. Тауба къайтмагъа эдигиз дегенлигиди. Ол сагъатда къурутурукъ эм да, дейди, башха миллетни саллыкъ эм, гюнах этселе тауба къайтырча, дейди. Къайры барады магъанасы? Тауба къайтырча, тауба къайтхан сонг мен аны къабыл этерча таубаларын, дейди. Вот, Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну айтыргъа излеген. А былайда, майна, динигиз сизни гюнах этерге юретеди. Сиз гюнах этмесегиз, Аллах сизни къурутхан этерикди, дейди. Ангыламагъаны. Не тилден хапары джокъ, не динден хапары джокъ. Не этеди? Адамланы акъыллары бла ойнагъан этеди. А ойнагъан да не этеди? Бизни джахиллигибизден, джамагъат. Бизни билмегенибизден, хапарыбыз болмагъаныбыздан хар затха ауузну ачыб турабыз. Гяуур хапар айтса да, керти алаймыды деди, башха хапар айтса да, анга эс бёлюб тургъаныбыз андады. Аллах Таала динибизни билгенледен этсин барыбызны да. Андан сора Андан сора айтырыкъ ызыбыз не затды? سادسا، احذر أن تبحث عن قصة الإسراء والمعراج. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Исра уаль Миъраж бир файгъамбарда болмагъан хапарды бу. Бу хапар бир файгъамбарда болмагъан. Бизни файгъамбарда болгъан. То есть, файгъамбар алейхиссалату уассаламны особенностьларындан бири кёкге чыкъгъаны. Аллах Таала сайлагъан экен файгъамбар алейхиссалату уассаламны, Сидратул Мунтахагъа дери элтген. Джибрил алейхиссалам баралмагъанды алайгъа. Эм джууукъ мёлек баралмагъан Аллахха. Ким баргъанды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам баргъан. То есть бу бизни умметге гордость болсун ючюн Аллах Таала бизни файгъамбарыбызны эм мийик даражагъа чыгъаргъанды. Аллахны кесине болсун махтаула. Сора бу бизни как бы сакъларгъа керек болгъан бир байлыгъыбызды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны бла гордиться этерча затды бу, сёз ючюн. Аллах Таала сора бизни, хар умметни къуллугъун джерде буюргъан. Бизни умметни къуллугъун кёкде буюргъан Аллах Таала. Кёрдюгюз, файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Сидратул Мунтахагъа чыгъарыб, намазны анда قد أحكمت فريضتي وخففت على عبادي дейди да. Мен, дейди, фарызымы бегитдим, дейди, алагъа. Эм да къулларыма бир кесек тынчлыкъ этдим, дегенди. 50-ден беш намазгъа тюшюрген. То есть, бу бизни кёзюбюз ачыкъ турлукъ, анга эс бёлюп турлукъ бир Файгъамбар алейхиссалам муъжизатыды. То есть, кёзден къачырмазлыкъ бир муъжизатды бу. Мунга эсибизден тайдырмазгъа керекбиз. Аны ючюн хар Ражаб айда Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъанда муслиман уммет байрам этелле. Ол байрамны ичине сукъгъан этгенле бир затны. Аны юсюнден аллай китап, араб къраллада кёрген китапларымдан бири, «Миъражу Ибн Аббас» деп аллай китап бар. Буну шейх Рамадан Бути айтады, кесини китабында, эм да лекциясында айтхан этеди. «Миъраж Ибн Аббас», Ибн Аббасны Миъражы деген. То есть Ибн Аббасны кёкге чыкъгъаны тюл, Ибн Аббасны Миъражны юсюнден хапар айтханы. Ол китапчыкъ, дейди, 50-60 страница бар. Ол 50-60 страницаны ичинде бир тюз сёз жокъду, дейди. Къуру алдаукъ, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны, анда нелени кёргени, анда неле болгъаны, къаллай мёлекле бла сёлешген зат деп, не Аллах Таала айтмагъан, не Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтмагъан затланы Ибн Аббасны аты бла алдагъан этелле. Ётюрюк болгъанын неден билебиз, сёз ючюн? Эм биринчи себеби не затды? Ибн Аббасны кёзюуюнде киши китап жазмагъанды. Асру таълиф демек болмагъанды ол. Асру таълиф деген печатать этген период болмагъанды ол. Къачан печатать этип башладыла китапланы? Умавитлени бошалыр кёзюулеринде. Ол къайсы заман болады? 120-30 жылла хижрия болады. То есть табиинлени бошалыр кёзюулеринде, ол сагъатда башланнганды китап печатать этилген. То есть Ибн Аббас жазгъанды деген алдаукъ болады. Муслиманла аны хапары болгъа айтхан эди, Ибн Аббас китап чыгъармагъанды. Ибн Аббасны китабы жокъду. Печатать этмегенди, къол бла жазмагъанды, китап чыкъмагъанды. Ибн Аббасдан сора Ибн Аббасдан риуаятла бла китапла жыйылгъанла. Бир къауум айталла, майна Бухарини къачан жыйып башлагъанды, майна ол сагъатда жол болмагъан дегени. Нени айтады, билмегенден сёлешеди. Бухари асру таълифде жазып башлагъан. Ол периодда да. Ол периодха дери, Бухариге дергили да жазмагъанла жокъ. Сёз ючюн, Абу Ханифаны заманында жазып башлагъанла, Бухари андан сора жазгъанды да, Абу Ханифа зат кетгенден сора, андан сора имам Ахмаддан дерс алгъан адам имам Бухари. Ол себепден жазылгъанла, нек жазылгъанла, именно жазылгъан период башланнганда жазылгъан. Жазылгъан периодха дери не болгъанды? Бир-биринден эшитген эслеринде тургъан. Не дегенле, адамла кёп сёлеше башлагъанда, биз алай этейик, дейди, سموا لنا رجالكم. Эр кишилеригиз айтылсын ким болгъанын. То есть, кимден келеди сизде сынджыр, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа дери деп, алай сакъланнганды. Андан сора джазып башлагъанла. Бу биринчиси. Экинчиси, Ибн Аббасны юсюнден айтхан затларында Аллахны аятларына да къаршчы барады, айтхан хапарлары, эм да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадислерине къаршчы барады. Аладан бири, сёз ючюн. Ол китапны ичинде джазгъаны не дейди? Къара, къалай этелле. Раджаб айда Сирияда, артыкъсыз да, не да Сирияда, Иракъда, башха къраллада Раджаб айда бу китапланы кёп эте элле, дейди. Кёп этип, дейди, миллетге чачхан эте элле деген китапланы, Ибн Аббасны Миъраджы деп. Ётюрюк хапарны, бу сыйлы хапарны бетин бузаргъа, адамланы ишекли этерге. Не дейди? Файгъамбар алейхиссалам кёкге чыкъгъан сагъатда экинчи кёк, дейди, къоргъашындан эди, дейди. Ючюнчю кёк, дейди, кюмюшден эди, дейди. Тёртюнчю кёк, дейди, алтындан эди, дейди. То есть, немеле, легендала да, керексиз хапарла. Не Файгъамбар алейхиссаламдан келмегенди, не Аллах Тааладан айтылмайды. Андан сора айтады, экинчи кёкге чыкъгъан сагъатында ай экинчи кёкде эди, тёртюнчю кёкде да кюн эди, дейди. Аллах Таала Къуранда не дейди? «وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ». Биз кёкню, дейди, джаратханбыз, чыракъла бла джасагъанбыз, дейди. Чыракъла деген джулдузлагъа айтылынады. Эм да керек заманда шайтанлагъа ургъун этебиз аны бла, дейди Аллах Таала. То есть, биринчи кёкню тюбюнде джулдуз да барысы да. Аны тюбюнде да ай да, кюн да. Экинчи кёк, ючюнчю кёкге чыкъмагъанды ай, кюн да. Бары джулдузла барысы, Аллахны айтханы, эм да бюгюнлюкде наукада сёлешиннгени бла, барысы бир-бирине келишген этеди. Барысы да, дейди, биринчи кёкню ичинделле. Джулдузла айдан, кюнден мийикде джулдузла барла. Ол эм мийикде джулдузла барысы да, дейди, биринчи кёкню тюбюнделле, дейди. Аллах Таала айтады. Андан сора айтады, аллай мёлекге тюбеген эдим, дейди, кёкде, джартысы отдан, дейди, джартысы буздан, дейди. Не от бузну эритмей эди, дейди, не буз да отну джукълатмай эди, дейди. Бу да кесича бир басня да, алдагъан этеди. Сора бу затланы хапарларын джайыб, эсгертген этелле. Джайыб бузаргъа кюрешелле. Аладан бири Египетде бу 60-чы джыллада Луис Уэд деп бир христианлы языковед, ол бу китапчыкъны алып, дейди, сенсация этед. Къарагъыз, дейди, Мухаммадны къаллай чудесный затлары болгъан кёкге чыкъгъан сагъатда, дейди. Ол анга ийнанып тюл, хыликке этерге. Миллетни акъылына болмагъан хапарланы сугъаргъа. Ол болмагъан хапарла акъылына кирген сагъатында, анга тутхуч кёрмеген сагъатда ол хапарны кесин да учхара этед. Биреулен, сёз ючюн, сен адам танымайса. Сора беш адам келди да сеннге, ол адамгъа, сен танымагъан адамгъа, ол аллай адамды, аман адамды, неме адамды, джараусуз адамды, аман халиси болгъан адамды, уруду, гудуду, мурдарды, олду, бу деген сагъатда, не десе, биринчи былай, ийнанайым, ийнанмайым десе да, анга, сёз ючюн, биреулен хапар айтды. Ол хапарны энтда келип экинчи айтды. Не болады? Ючюнчю айтды, тёртюнчю айтды, бешинчи айтды, 10 адам айтды сеннге. Ол сагъатда сен аны танымай тургъанлайынга, сен аны кёрюп болмайса уже. Акъылы учхаракъ адам алай этед. Акъылы толу адам кесинден сорайым дейд да, ким болгъанын. Кесинден сорса, акъылы толу адам кеси эшитсе, кеси кёрсе, ол сагъатда ийнанныкъды. Амма терс хапарла джюрюгеннге ийнанып барыр болсанг, сени юсюнгден да джюрюмейми терс хапар? Сен сюймеген адам айтмаймы сени юсюнгден терс хапар? Ол себепден былайда да алайды. Сёз ючюн, Исра уаль Миъраджны керти керекли исламда багъанадан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам муъджизатларыны багъанасындан бир багъана болгъаны себепли аны бла ойнаргъа кюрешгенле была. Ойнаргъа кюрешгенлери себепли муну, муслиман адам кесек кёзлери ачыкъ турургъа керек болгъанын айтады. Ол себепден муну, Аллахха шукур, сёз ючюн, бусагъатда муслиманланы халларына къарасакъ, сёз ючюн, энди аман дерча да тюлдю, Аллахха шукур. Бир къауум айталла да, бир бузулуп барады, алай болад, былай болад деген. Общий муслиманны халы аман болмаз, иншаллах. Игилик, иги болур деп сагъыш этеме, Аллах айтса. Но ислам аман болургъа мадар джокъду, джамагъат. Исламны къаллай бир кюрешселе да, къаллай бир джукълатыргъа излеселе да, къаллай бир абын-сюрюн этдирирге кюрешселе да, къаллай бир аллына аякъ салыргъа излеселе да, тюрлендирирге мадарлары джокъду. Бу 1400 джылны келгенди алай, энтда баргъан этерикди. Кесини заманына дери. Джангыз бизде не керекди? Ол муслиманда Аллах Таала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, не Аллах Таала, не да Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизден къалай излей эсе, ол халда къымылдасакъ, Аллах айтса, биз не кесибизге, тутхан динибизге да, эм да исламгъа, исламны кесине, в общем, къоркъуу джокъду, Аллах айтса. Амма не заман биз андан узакъ бола тебресек, не заман биз андан джахил бола тебресек, исламны билимлеринден узакъ бола тебресек, къоркъуу диннге тюлдю, бизгеди. Олду. Къоркъуу бизни кесибизге болады. Сени ызынгдан келлик сабийлеге, сени тёгерегингде джашагъан адамлагъа, общий ислам умметге ол болады. Аллахха шукур, бусагъатда энди джаш адамла кёбдюле, Аллахха шукур. Диннге бурулуп баргъанла кёб, эр кишиле да, тиширыула да. Къайдам, тиширыула юсюн джабхан кёб, эр кишиле кесин къарагъан кёб. Джангыз къоркъулгъан зат не затды? Динин юренирге унамагъан, динин билирге излемеген. Сёз ючюн, бу Западдагъыла динни ояргъа кюрешген чакълы бир, аланы излеген стремленияларындан бир он этип бири динни сакъларгъа болгъай джаш адамланы ичинде, бизни хатабыз боллукъ тюл эди, Аллах айтса. Джокъду. Сакъларгъа излемейбиз. Былай кеси аллына барып турады хар зат. Бир затчыкъла юреннгенбиз былай: къайдам, бир сакъалымы ийсем, къайдам, джаулугъуму къыссам, намазгъа джюрюсем, къалгъан затла, ууакъ-тюек, хаджиликге барсам, умралагъа барып келе турсам, баш этсем, ол мени уже толу динни тутханнга санап турады кесин, джамагъат. Дин ол тюлдю. «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Менден Марат сорады, менден ол кюн аятны магъанасын. Аллахха болушсагъыз, Аллах сизге болушур, дейди да. Эмда аякъларыгъызны бегитир, дейди. Анда алай кёчюргенле: «Если вы поможете Аллаху», дейди да, «Аллах вам поможет», дейди. «И утвердит ваши ноги». Къалай ангылайса аны? Хо. Адам алай ангыларыкъды да, Аллах болушлукъ излегенча бизден. «والله غني عن العالمين», дейди Аллах Тагъала. Аллах киши керекли джери джокъду, дейди. Излесем, дейди, къоратырыкъма, дейди, башхаланы салырыкъма, дейди да. «وليس ذلك على الله بعزيز». Ол, дейди, Аллахха бир къыйын зат тюлдю, дейди. Затны бол десек да, болдургъан этеди, дейди. Ол себепден элементарный аятына да къара, сёз ючюн, сиз Аллахха болушсагъыз, Аллах сизге болушур, дейди. Неди магъанасы муну? Къуранда айтады: «إن تنصروا الله ينصركم». Переводчик да алады да, буквально кёчюрген этеди. «Если вы поможете Аллаху, Аллах вам поможет», дейди. Неди магъанасы аны? Къалай ангылайбыз биз? Не? О, Аллахха болушсанг деген Аллахны динине деген магъанады да. Арабда «إسناد الفعل إلى غير فاعله» дейди да, сёз ючюн. Мынга «مجاز عقلي» деп айтылынады. Бир затны айтаса да, ол башха затны подразумевать этесе. Аллахха болушсанг дегени Аллахны динине деген магъанады. Аллах Тагъала бир джерде айтады, Аллах сиз керекли джери джокъду, дейди. Бир джерде айтады, болушсагъыз, дейди. Ол себепден буланы арасын айыралмасакъ, бизни бла ойнагъан этелле, джамагъат. Майна сизни динигизде алай айтылынады да, майна сизни динигизде алай айтылынады. Бюгюн, буквально бюгюн сёлешип кетдик, неме, бир бизни динден болмагъан бир джаш, ма межгитде ушакъ этдик, сёз ючюн. Соруулары не соруулары? Биринчи соруулары, сёз ючюн, муслиманлагъа. Сабийле, бир кёп немеден эшитгенме аны, бу ийнанмагъанла, ма ол Познерле-мознерле, бары да, ма ол бары да бир затны айтып туралла. Сабийлени не гюнахлары барды, гитчелей страдать этип, ёлюп къалгъанлары, неме этгенлери, зат, дейди да. Аны ангылар ючюн адам ийнаныргъа керекди да, сёз ючюн. Сен затны, къалай айтаса, олтураса да, бир шуурну татыуун ашап кёрмегенлейин обсуждать этесе. Ол анда быллай татыу болургъа керек эди, ол быллай татыу болургъа керек эди, дейди. Къабып кёрмегенсе сен аны. Сора къабып кёрмесенг, къалай хапар айтырыкъса аны юсюнден, неда къалай тартышырыкъса аны юсюнден? Айтхан эди, сабийлени не гюнахлары бар? Да бизде проблема джокъду аны юсюнден ангыламда. Нек десенг, дуния ол сабийлейми кетесе, 100 джылмы джашайса, бай болупму ёлесе, джарлы болупму ёлесе, саулугъунг юсюнгден кетмей туруп ёлюпму къаласа, ёмюрюнг инджилипми тураса, конец бир болады барысыны. Ёлген этелле барысы да. Ол саулугъу иги болуп тургъан, ол джашап тургъанмы хаман? Ол да ёлген этеди ол, къачан болса да. Не ол сабий да туугъан эсе, Аллах кесини мудрости бла аны къоратхан эсе, не проблемасы барды аны? Если сабий кетген эсе, Аллахны буйругъу бла кетгенди да. Аллахны мудрости бла кетген. Аллах Тагъала да излегенди аны. Ол аны дунияны татыуун кёрмегенлей, аны эсме, даже анасын да танымагъанлай, дейди. Анасын таныса, сен насыплы боллугъун ким айтады? Не дунияны татыуун кёрсе, насыплы боллугъун ким айтады? Не ол анасын кёрюп, аны дунияны татыуун ангыласа, ёмюрге джашап турургъа эди. Ол да кетген этерик эди, эрте-кеч болса да. Бу Аллах Тагъаланы кесини не дейди? «وخلق لكم الموت والحياة». Огъесе бир тюрлюмю келеди? Табарака сураны ал джанында къалайды? «ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Ал джанын айтчыгъыз. «وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Сизге, дейди, Аллах Тагъала ёлюмню да, джашауну да буюргъан экенди, къайсыгъыз иги ишлеригиз, дейди. Ёлюмню да, джашауну да, дейди, къара. Биринчи не айтады? Ёлюмню, дейди. Экинчи не дейди? Джашауну, дейди. Аллах Тагъала сизге джаратханды ёлюмню, эм да джашауну къарарча, къайсыгъыз иги ишлеригиз, деп сынарча, дейди. Ёлюмню бергенча, джашауну да бергенди да. Сора меннге джашауну берди, нек берди меннге джашауну деп сормайды да, нек берди меннге ёлюмню деп сорады. Интересный да адамны чоту. Ещё Аллах джашау берген, сен кёпге барлыкъ тюлсе, дейди Аллах Тагъала. Сеннге джашау берилгени, сен ат оюн этип айлан деп бергенме демейди. «Лияблюякум айюкум ахсану амаля». Сизни сынарча, къайсыгъыз иги ишлеригиз, деп алай айтады. Сора сынау дунияны ёмюр дуниягъа санап, сабийле нек инджилелле, нек неме этелле, нек къыйынлыкъ. Хорошо, Аллах Тагъаланы осуждать этесе бусагъатда. Осуждать этеди Аллах Тагъаланы, нек этгенди алай, дейди. Нек этмейсе сен, этген осуждать, сёз ючюн. Кюн сайын сабийлени къырып тургъан. Мен ол мусташрикълеге айтама, ол Англиядагъыла, ол Франциядагъыла, ол Германиядагъыла, ол немеле, Аллах Тагъаланы сабийни джанын нек алады деп обсуждать этгенле. Бюгюнлюкде минглеп а сабийлени къыргъан чууутланы нек айтмайла обсуждать? Ёлтюргенлени непосредственно. Интересныйды да, сёз ючюн, буланы логикалары бир да сейир. Ол себепден айтхан этеме, адам, бизни ийнанымыз, ийнаннганымыз алайды дейме. Биз дунияда къаллыкъ тюлбюз. Биз да къаллыкъ тюлбюз. Сиз да къаллыкъ тюлсюз дейме. Барыбыз да кетерикбиз. Ол себепден Аллах Тагъала затны тюз ангылагъанлай этсин барыбызны да, джамагъат. Быллай уловкалагъа Аллах сизни кеси сакъласын. Кече-кюн да ишлеп туралла была. Кеслери биле туралла алдай тургъанларын. Кеслери билелле ийнана тургъанла этгенлерин. Просто не бла воспользоваться этелле? Бизни къарангылыгъыбыз бла. Буну ётдюрсек, былайда колебаться этер эсе уа, бунлары ётдюрсек, былайда ишекли болур эсе уа зат деп. Алай этгенле. Ол себепден Аллах Тагъала бизге ачыкълыкъ берсин. Аллахха шукур, бир кесек мусульманский уммет былай къымылдагъанды. Къайдам, технологиягъа да къатышалла, немеге да, къайдам, кёп тюрлю затланы, исламны как эски немеча кёргюзтмейин, первобытный бир немеча кёргюзтмейин, сёз ючюн. Исламны современность бла ислам бир-бирлерине къаршы бармагъанын кёргюзгенле да кёпдюлле, Аллахха шукур. Аллах Тагъала кеси насып берсин, джамагъат. Кесибиз биз юреналмай эсек да, хотя бы сабийлеринге, не да кимни болса да, былай кёз джаннган бар эсе, билимге адамланы юретирге керекди. Обязательно. Былай болмаса, бизни сабийлерибиз бла бир да бек ойнарыкъла. Ойнарыкъла, потому что техника бусагъатда кючлюдю. Интернет кёпдю. Искусственный интеллект, не сюйсенг ол барды. Не барды, джангыз билим джокъ. Любой затны джарашдыргъанла, сауут этип, оружие этип, бу динни хар джеринден тинтирча. Къачан сакъларса кеси-кесинги, къачан хапарынг болса динден, Аллах айтса. Ол себепден Аллах Тагъала кеси насып берсин. Бюгюн биз Исра уаль Миъраджны башха теманы къатышдырыргъа излемейме. Нек десенг, келир дерсде, иншаллах, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тюшгенден сора араблагъа, «Арду Расул нафсаху аляль къабаил уа баду исламил ансар». Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини нафсын немелеге, араблагъа теджеген этеди. «Мени бир алыгъыз», — деген да, саллаллаху алейхи уа саллам. Къалай сейир болмады, не? Кёзюнге кёре сен Файгъамбар алейхиссаламны кёрюп, ол да «Мени кесинге бир чакъыр» десе, кесинге бир чакъыр, къайда болса былай адамгъа динни бир ётдюрейик, адамгъа Аллахны динин бир джетдирейик деген болса, къаллай адамгъа Аллах мадар берген, кёзюнге кёре. Бир къауум адамны эшитдирген да Аллах Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Сёз ючюн, любойубузгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам «Мени бир чакъыр кесинге, динни юретейим» деген болса, не этерик эдик, джамагъат? Мен окъугъан сагъатда ол келген эди эсиме. Ма меннге келип айтса Файгъамбар алейхиссалам, мен не этерик эдим? Мен неге хазырма ол сагъатда? Неге хазырма мен? Не тюрлю затдан да отказаться этип, ол джолда барыргъа хазырмамы мен? Олду вопрос. Не тюрлю затдан да отказаться этип, аны къатында, ёлюп кетгинчи къатында турургъа мен разыма деп айтсачы. Не тюрлю зат болса да. Аллах Тагъала ол ышаныбызны джюрегибизден кёпден кёп этер насыб Аллах кеси берсин. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетгенликге иши турады да, джамагъат. Дуниядан кетгенликге сюннети турады да, Аллахха шукур. Сюннет сакъланыр ючюн къаллай бир къыйын салгъанла. Бухари да, Муслим да, анга деригиле да, андан сорагъыла да къаллай бир къыйын салгъанла, джамагъат. Барысы не ючюн? Бизле хайырланыр ючюн, аны ючюн. А биз не этебиз? Бухарини китабы барды, ичинде не барды, хапарым джокъду. Муслимни сборниги барды, ичинде не барды, хапарым джокъду. Мында сёлешиб айланнганла затха да сёлешдик, былай болады да тартышыула затла. Соргъан этсенг, Бухарини китабын аллындан артына дери окъуб чыкъгъанмыса? Окъумагъанма. Окъумагъан эсенг, нек сёлешесе, юйюнг къурумагъан? Имамма деб да нек айтаса? Муслимни китабын окъуб чыкъгъанмыса? Сахихин, сёз ючюн. Тёрт том. Бухариники, къайдам, шархсыз, ол да бир тёрт томду. Тёрт томну къой, бир томну юч этиб бирин да окъумагъанлай, шейх этиб кесин, алим этиб кесин, энди сёлешиб тургъан адамла ненча барла. Ол себебден Аллах Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джолун джюрютгенледен Аллах этсин, джамагъат. Тюз халда адамлагъа джетдирирге Аллах насыб берсин. Тюз халда адамлагъа дин келсе, не къайгъы боллукъ тюлдю, не къан тёгюллюк тюлдю, не заран салынныкъ тюлдю, не хакъсызлыкъ боллукъ тюлдю, не артыкълыкъ боллукъ тюлдю. Муслиманлыгъа къалай эсе, муслиман болмагъаннга да алайды. Файгъамбар алейхиссаламны заманында дин кертиси ангыланнганда, бир адам биреуленнге артыкълыкъ этмегенди. Бир адам биреуленнге артыкълыкъ этерге эркинлик болмагъанды. Муслиман да болсун, башха да болсун. Сюдге келген сагъатларында Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, не да сахабалагъа, Умаргъа да, не да Алиге, не да Абу Бакргъа, Османнга адам келген сагъатында муслиманлы бла муслиман болмагъан бир уровеньде келгенле. Бирча. Али каррамаллаху уаджха, эсигизге тюшюрюгюз, Умар. Чууутлу бла Алини арасында къайгъы болгъанда, Али бла экиси сёлешгенлеринде, чууутлу тарыгъыб келгенди Умаргъа радияллаху анху. Али, дейди, мени хакъымы алгъанды, мени хакъымы берген болмайды, деб, алай айтады. Сора Умар радияллаху анху айтхан этеди. Айт, дейди, Абу Хасан, не болгъанды, деб, алай айтады. Огъай, биринчи чууутлугъа сорады. Чууутлугъа: «Айт, — дейди, — не болгъанды?» — дейди. «Эй, чууутлу, айт, — дейди, — не болгъанды?» — дейди. Сора чууутлу хапар айтады. Айтыб бошайды да, сора Алиге айтады: «Абу Хасан, сен да айт», — дегенде, «Бу сюдде, — дейди, — тюзлюк джокъду», — деб, алай айтханды Али. «Бу сюдде тюзлюк джокъду», — дейди. Къачан кёргенбиз ол затны, джамагъат? Историяда болгъанмыды ол аллай? Случайла болгъанмыды аллай зат? Биреулен сени обвинять этиб алыб келиб турады, чууутлу, тамадагъа. Сора сен да алай айтаса, ол чууутлугъа, сен... Нек болмайды, деб соргъан этеди. Чууутлугъа чууутлу деб алай сёлешдинг, дейди. Меннге Абу Хасан деб алай айтдынг, дейди. Абу Хасан деген — Хасанны атасы деб сыйлаб айтханса, дейди. Экибизге бирча сёлешгинчиннге тюзлюк джокъду, дегенди да. Экисине бирча сёлешгинчиннге тюзлюк джокъду, дейди. Башха немесинде, ол ичи кетген тиширыуну. Миллет да, сен иш этиб этмегенсе да, сен аманлыкъ излеб этмегенсе да, дегенде, Али, сен а не дейсе, Абу Хасан, дегенде, айтады: «Адамла, — дейди, — сени махтагъанлыкъгъа, сеннге къаршы барлыкъла, — дейди, — къыямат кюн, — дейди. — Насихат этгенликге, — дейди, — алдагъан этелле, — дегенди, — сени, — дегенди. — Сени айтханынга хорс уралла, — дейди. — Къыямат кюн, — дейди, — джангыз бири сеннге хайыр берлик тюлле, — дейди. — Къыямат кюн Аллахны аллында сёлешген сагъатда джангыз бири хайыр берлик, бири сууабын сеннге берейим деб айтырыкъ тюлдю, — дейди». «А къалай болады ол сагъатда, — дейди. — Не этейим?» — дегенде, айтханды: «Эр кишини нек къоркъутхан эдинг? — дегенди. — Тиширыугъа ийген сагъатда, — дейди, — къызынгы ийсенг а, — дегенди, — неда юй бийченги ийсенг а», — дегенди. Ол тиширыугъа барыб, сени Умар излейди, дегенде, асыры къоркъгъандан ичи кетиб къалады да тиширыуну. «Не этерикме?» — дегенде, «Ол сагъатда дия камила берликсе», — дегенди. Дия камила не затды, джамагъат? Не? Полный выкуп ненча болады ол? Не? Эм азы 100 тюеден башланады, джамагъат. 1000-нге дери баргъанла барла. Эм азы 100-ден башланады. 100 тюеден. Айтырыкъ эди да: «Къой, Али, неме, Умар, сен мени тенгимсе, къайда, былай кёз къысайыкъ да къояйыкъ, неме этейик, зат», — деген сагъатда судьялай келе. «И мени ючюн айтды да бир къой ары, адамны судьбасы да оюн, къурумагъан. Адамны джашауу бла ойнайса. Меннге хатер этди, ары тур да бир ары зат», — деген. «Къыямат кюн сеннге хайыр берлик тюлдю», — дейди, Али алай айтады. Ол себебден Аллах кеси барыбызны да тюзню кёрюб, аны ызындан баргъанлай этсин барыбызны да. Иншаллах, келир дерсде сау-эсен болсакъ, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесин миллетлеге теджегени, мени бир алыгъыз, къайсыгъыз болса да, асыры джийиргеннгенлеринден да была, къурейшлиле, къайсыгъыз болса да, мени бир алыгъыз, дейди, Аллахны динин джаярча деб. Кимлеге къалай теджегенди, эм да кимле къабыл этгенле, кимле къойгъанла, аны юсюнден, Аллах айтса, келир дерсде сау-эсен болсакъ, сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.